नेवाः समुदाय दुने बिस्कं पहः वःगु जाति उदाय् जाति। थ्व हे उदाय् जातिया म्हसीका, उदाय् गतिविधि, उदाय् व्यक्तित्व नाप खँल्हाबल्हा दुथ्याःगु ज्याझ्वः। उदाय् समाजया न्ह्यब्वया थ्व खः उदाय् सः। न्यनेगु ल्वःमंकादी मते। उदाय् वर्गयात इनाप। तच्वया वइच्वंगु विधि व्यवहारयात क्वपालेगु निंतिं सकल उदाय् वर्गयात थुगु बुँदा न्यंकाच्वना। सकसिनं थुकियात नाला काइ धइगु भलसा कयाच्वना। विधि व्यवहार धइगु उदाय् परम्परा, सभ्यता व संस्कृतिया चिं खः। यानाच्वनागु विधि व्यवहारयात अर्थ थुइकाः संस्कृति व परम्परा ल्यंका तयेमाःगु ल्यंका तयेगु, म्वाःगु त्वःता छ्वयेगु याये। माःमाःथाय् परिमार्जन याना वने। शुद्ध उदाय्‌तय्‌गु विधि व्यवहारयात संरक्षित याना तये। आधुनिकताया नामय् विकृति मयाये। ई कथं न्हू पुस्तायात ल्वय्‌क नाला काःगु न्हू व्यवहारयात नं परम्परा रीति मस्यंक नाला काये। उदाय् समाज आर्थिक रूपं मिश्रित समाज जूगुलिं सकल उदाय्‌तय्‌सं हरेक आर्थिक वर्गं नं नाला काये अःपुगु कथं नियम दय्‌के। व्यवहार यायेबलय् सम्पन्नताया आडम्बर मवय्‌के। अनावश्यक आर्थिक भार वइगु ज्या मयाये। मचा बुसांनिसें इहिपाः तकया व्यवहार फुक्क हे लसताया ज्याखँ जूगुलिं लसता प्वंकेगु नं मनूया स्वभाव खः धइगु लुमंके। थौंया ई ल्वय्‌क ईया बचत याये कथं ज्यूथाय् तक अःपुक व भचा इलं गाकाः विधि व्यवहार क्वचाय्‌केगुपाखे बिचाः याये। नेपाल देया उदाय् झीपिं, उदाय् झीपिं, भाषा, साहित्य, कला, संस्कृति च्वनापिं, उदाय् झीपिं तुलाधर कंसाकार स्थापित व शिलालिपि। ताम्राकार, शिखराकार व सिन्दूराकार, बनिया व शिलाकार, गुफो स्वां स्वापी। बढी जानेका छेँ जक मखु, देय्‌कामि झीपिं। छगू हे धर्म, छगू हे भाषा, छगू हे भाषा, समाज गुंगू साया माटे। मृत्यु संस्कारया झ्वलय् खादा मछ्यले। उदाय् समाज ज्यासना पुचःया 2082 साल पुस 10 गते बिहिबार च्वंगु नियमित मुँज्याय् झीसं छ्यलाबुला याना वइच्वनागु खादाया बारे नं सहलह ब्याकेगु ज्या जूगु दु। थुकथं मुँज्याय् सहलहया झ्वलय् खादा अशुभ ज्याखँ अथवा मनूत मृत्यु जुइगु बखतय् दिपय् वनीबलय् सीम्हया द्यःने तयेगु ज्या थौंकन्हय् जुया वइच्वंगु खँ ल्ह्वनेगु याःगु दु। थुगु इलय् थौंकन्हय् आपासिनं खादा ज्वना वयेगु चलन थें जुया वइच्वंगुयात आवंलि चलन चल्ति महयेगु निर्णय याःगु दु। न्हापा न्हापा म्ह्याय् मस्तय्‌सं सीम्हया द्यःने फांगा तयेगु चलन दुगु खः। उकिं खादा धइगु उदाय्‌तय् परम्परानिसें वःगु मखु धकाः धाःगु दु। थौंकन्हय् फांगा तयेगु चलन मदया वने धुंकूगु अवस्था ब्वलना वइच्वंगु दु। थुकथंया अवस्थां यानाः मज्जि मगाःपिं म्ह्याय् मस्तय्‌सं जक खादा तयाः मेपिं सकसिनं खादायागु सट्टाय् थःगु श्रद्धा अनुसारं ध्यबा, स्वां छायाः मदुम्हय्‌सित चाःहिलाः सुगतिया कामना याये धइगु खँ समाजं क्वःछिउगु खँ उदाय् समाज ज्यासना पुचःया दुजः रत्नकमल कंसाकारं उदाय् सःयात धाःगु दु। थुकथंया ज्यायात झी सकसिनं नाला कयाः न्ह्याका यंकल धाःसा वातावरणयात नं यक्व यक्व तिबः जुइ धइगु समाजं आशा काःगु दु। नेवाःतय्‌सं अनावश्यक थाय् नं अर्थ हे मदय्‌क न्ह्यागु ज्या याना हयेगु प्रवृत्ति जुया वइच्वंगुलिं थःम्हं न्ह्याकागु ज्या गुलितक पाय्‌छि खः धइगु खँय् नं हेक्का तयाः न्ह्यावनेमाःगु सः थ्वय्‌का हइच्वंगु दु। ज्वजलपा, ज्वजलपा, ज्वजलपा। युट्युब च्यानल व फेसबुक पेज पाखें न्यनादियाच्वंगु ज्याझ्वः उदाय् सः एपिसोड 473गूया जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित व उदाय् सः टिम पाखें ज्याझ्वः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्‌जुपिन्त दुनुगलंनिसें हनाबना नापं लसकुस देछानाच्वना। न्ह्याबलें थें थौंया ज्याझ्वःया शुभारम्भ नं थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु वल पाहांचह्रे धाःगु म्ये नं यानाच्वना। पाहांचह्रेया लसताय्। उगु जमानाया लक्का पट्ठाया थाय्‌पिं छकः न्यनादिसँ, स्वयादिसँ। लकपथया उमिरे जिं नं सुं स्वया कम मजूरे। आः वया जक थौं जिगु तुतां छपु पासा जुल रे। आः वया जक थौं जिगु तुतां छपु पासा जुल रे। लकपथया उमिरे जिं नं सुं स्वया कम मजूरे। आः वया जक थौं जिगु सँ छपु छपु पिल रे। आः वया जक थौं जिगु सँ छपु छपु पिल रे। ओ जमानाय् स्यू ला छिसं पिहां हे वने मज्यू जिपिं। चापि पुंजिं पुने पुंइ बांबांलापिं दसपिं। ओ जमानाय् स्यू ला छिसं पिहां हे वने मज्यू जिपिं। नं मन्याःसां गाय्‌काः वां ल्यूल्यू वइगु मय्‌जुपिं। लकपथया उमिरे। जिं जक म्ये हाला राग छु थुइकेमाः। द्यनाच्वंपिं नं जुरुं दना न्ह्यः वइ व लसपिं। जिं जक म्ये हाला राग छु थुइकेमाः। लकय् कुतुं चिनापिहां वइ, झ्वः झ्वः वइगु मय्‌जुपिं। लकपथया उमिरे। आतक पुरंदगु मदुनि जिपिं मतिनानुगः दुनि। नकला वने फु आतक नं गुंके च्वंपिं दसपिं। आतक पुरंदगु मदुनि जिपिं मतिनानुगः दुनि। फय् स्वयाः नं बँय् बँय् वने फु खनकि व मय्‌जुपिं। लकपथया उमिरे। जिं नं सुं स्वया कम मजूरे। आः वया जक थौं जिगु तुतां छपु पासा जुल रे। आः वया जक थौं जिगु तुतां छपु पासा जुल रे। लकपथया खन मखु ला छिसं, खन मखु ला छिं, लक्क पट्ठाया थाय् बुँ। थ्व न्ह्यइपुसेंगु बांलाःगु वल पाहांचह्रे धाःगु म्ये धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त ज्याझ्वलय् जि ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापितपाखें दुनुगलंनिसें हनाबना नापं लसकुस देछानाच्वना। थौं पाहांचह्रेया लसताय् सकल नेपाःमिपिन्त भिन्तुना देछासें झीगु थ्व ज्याझ्वः उदाय् सः न्ह्याबलें बुधबार थ्व हे यूटुब च्यानलं अपलोड जुइगु जूनि। झीगु थ्व अफिसियल यूटुब च्यानल लाइक, शेयर व सब्स्क्राइब यानादीत इनाप यानाच्वना। अथे हे थ्व हे लिंक झीगु फेसबुक पेजय् नं शेयर जुइगु जूनि। झीगु थ्व अफिसियल फेसबुक पेज उदाय् सः धाःगु नं लाइक व शेयर यानादीत इनाप यासें थौंया दकले न्हापांगु बचा हाकःगु दिपापाखे वने। दिपा धुंकाः थौंया ज्याझ्वः न्ह्याके। थःगु नुगः म्हसीकादिसँ। स्वस्थ नुगःया निंतिं थ्व खँय् बिचाः यानादिसँ। बीएमआइ, बडी मास इन्डेक्स, कम्मरया नाप, ब्लड प्रेसर, कोलेस्टरोल, ब्लड सुगर, नुगःया गति, व्यायाम। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बुधबार न्हिनसिया 4:30 निसें 6:30 तक। कन्सल्टेन्ट कार्डियोलोजिस्ट डाक्टर स्मृति शाक्य, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थःगु जलस्यें किडनीया बारे सीकादिसँ। निशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक शनिबार सुथ 7 बजे निसें 9 बजे तक। फुक्क टेस्टया निंतिं 25% डिस्काउन्टया व्यवस्था नं दु। कन्सल्टेन्ट युरोसर्जन डाक्टर सञ्जेश भक्त श्रेष्ठ, ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. जँ स्याःगु समस्याया जाँचया निंतिं निःशुल्क डाक्टर परामर्श हरेक बुधबार न्हिनसिया 4:30 ईनिसें 6:30 ई तक। प्रोफेसर डाक्टर रविन्द्रलाल प्रधान लिसे। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. थ्व चिचाहाकःगु दिपा धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्जुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया दकले न्हापांगु ब्वपाखे वने। थौंया दकले न्हापांगु ब्व खः उदाय् विधि व्यवहार। झासँ झी सहकर्मी मय्जु प्रेम हिरा तुलाधरजुपाखें थौंया उदाय् विधि व्यवहार न्यने। सकसितं ज्वजलपा। थौं विधि व्यवहार अन्तर्गत झीसं हना वइच्वनागु थीथी नखःचखः मध्ये भाजु पुण्यरत्न बज्राचार्यजुं च्वयादीगु झीगु नखःचखः धइगु सफुती दुथ्याःगु पाहांचह्रे धइगु च्वसु न्ह्यब्वये त्यना। पाहांचह्रे। परापूर्व कालंनिसें दँय्‌दसं चतुर्थी तिथि खुन्हु न्यायेकेगु याना वइच्वंगु नेपाःयागु आपाः धइथें नखःचखः मध्ये चैत्र कृष्ण चतुर्दशी खुन्हु न्यायेकेगु याना वइच्वंगु पाहांचह्रे अर्थात् पिशाच चतुर्दशी नखः नं छगू खः। थ्व नखःयात सुनां सुनां नं थ्व नखः खुन्हु नइगु मुख्य मुख्यगु वस्तु मध्ये दकसिबय् मूलगु नसा लाभा जूगुलिं उकियागु हे नामं लाभा नखः नं धाः। अले थ्व नखःया कन्हय् खुन्हुयागु दिं घोडे जात्रा धइगु नामं प्रख्यात जू। नेपाः गालय् च्वंपिं आपाः धइथें मनूतय्‌सं थ्व नखः मोहनी व स्वन्ति नखः न्यायेके थें यानाः हे न्यायेकू। थ्व नखः खुन्हु मचाखाचा, ल्याय्म्ह ल्यासे, ज्याथ जिथि फुक्कस्यां सुथ न्हापां दनाः च्वहंनिसें बान्हि तक तच्वतं लसता चाचां लुमरि, रक्तकाली, श्वेतकाली, कंकेश्वरी, अजिमा आदि थःथः पीठयापिं देवीपिं व भैरव, गणेश आदि द्यःपिं दर्शन यायेत व पुजा यायेत वनी। अले न्हिनय् बान्हि इलंनिसें सन्ध्या ई तक मनूतय्‌सं थःथःगु छेँकथं जःपिं मुनाः अले अनेगु नसा त्वसा तयाः भ्वय् नइ। हानं सन्ध्याया इलंनिसें चान्हय् बाचा ई तक यक्व धयाथें मिजंत कंग अजिमा, न्यतमरु अजिमा, लुमडी अजिमा आदि द्यःपिनिगु द्यः जात्रा नाप नाप वनाः दे चाःहिउ वनी। गुम्ह गुम्ह मनूत थ्व नखःबलय् जक थायेगु विशेष किसिमया नाय्खिं बाजं धइगु बाजं थानाः द्यः खः नाप जुइ। हानं गुम्ह गुम्ह मनूत गन वने गन च्वने, वने थासः मदु दैव धइगु आखःग्वः दुगु घातु रागयागु करुण रसं जाःगु म्ये हाला हाला जुयाः थ्व संसार दुःखयागु खानि खः। उकिं दुःख सीत जक हे थ्व संसारय् प्राणीपिसं जन्म काः वइ। थ्व संसारय् प्यन्हु म्वायेत छु खँय् बिचाः यायेगु धइगु आदि खँ ल्हाना जुइपिं निराशावादी दार्शनिकतय्त थ्व संसार सुखं जाःगु थाय् खः। थन अनेक प्रकारयागु रसरंग याये दु धकाः लिसः बिया जूगु ला धइथें च्वंक हाला जुइ। थथे तुं मचात, ज्याथ जिथिपिं व ल्यासेपिं मिसात द्यः निभाः बिसांनिसें बहनी लिबाक तक लुकुमाः द्यः धइम्ह महाद्यःयागु छगू रूपम्ह द्यःयाथाय् वनी। अय्‌लाः, थ्वँ, लाभा, ला व मेमेगु नं यक्व नसा त्वसा तयाः इमिसं व द्यःयात पुजा याइ। लुँबुँ वहबुँ धइगु लैंया व पाछाइमाया बुँ छाइ, अले व लुकुमाः द्यःयात मत बियागु मतया कुँ फयाः अजः दय्‌की। व अजलं मिखाय् उल धायेवं मिखा स्याःसीगु लनाः मिखा तेलाइ धइगु धापू दु। उकिं मचातय्‌सं धुँया मिखा कां कां धुँया मिखा तेला धकाः हाहां ख्याः थें च्वंक अजः उला जुइ। थ्व नखःकुन्हु पुजा याइम्ह लुकुमाः द्यःयात गालय् स्थापना यानातःगु जूगुलिं व महाद्यःयात मेमेबलय् चां त्वपुया तइ। थ्व हे नखःखुन्हु जक चा लिकयाः खने दय्‌की। च्वय् न्ह्यथने धुंगु थुजाःगु ज्या याये सिधयेवं चान्हय् बाचा बाचा ई तक बुरीपिं अजिपिसं थः छय् छुइपिन्त थ्व नखः नाप स्वाःगु खँ बाखं आदि कनी। इमिसं व लुकुमाः द्यः छाय् गालय् स्थापना यानातःगु, वइत छाय् लुँबुँ वहबुँ छाये माःगु, महाद्यः जूसां लुकुमाः द्यःयात छाय् अय्‌लाः, थ्वँ, लाभा आदि छायेगु यानातःगु धइगु खँ थुजंकथं कनी। न्हापा न्हापा सत्ययुगय् छक्वः थःत माःमाःगु बखतय् काली व भगवतीयागु रूप धारण याये फुम्ह श्री पार्वती माजुं श्री महादेवयाके न्यना बिज्यात। द्यः द्यःपिं मध्ये नं महाद्यः जुयाच्वना बिज्याम्ह हे महेश, छपिनि अर्धाङ्गिनी जुइ दुगुलिं जिं थःत तसकं भाग्यमानी भाःपा। जि थ्व खँय् तसकं लय्‌ता। अय्‌नं छता खँय् छपिं व जि उति मग्यंगुलिं जितः भचा सुख मदु। छाय्‌धाःसा जि इलय्‌बिलय् अने अनेगु रूप कयाः अय्‌लाः, थ्वँ, ला आदि अनेगु नसा त्वँसा नये त्वनेगु याना, छपिसं धाःसा उजागु वस्तु नया बिज्याःगु गुबलें मखना, उकिं जितः भचा मछिंसे च्वं। पार्वती माजुयागु खँ न्यना बिज्यानाः महाद्यवं धया बिज्यात, गौरी, छं मस्यूनि खनी। छं जक इलय् बिलय् नयेगु रूप कयाः ला, थ्वँ, अय्‌लाः आदि अनेगु नसा त्वँसा नये त्वने याःगु मखु, जिं नं याना धकाः धया बिज्यानाः पार्वती माजुयात क्यनेत सुनानं मखंक बुँइ छथाय् गालय् च्वनाः लुँबु वहबुं किकाः व पिशाच रूप धारण यानाः महाद्यवं अय्‌लाः, थ्वँ, ला, लाभा आदि नसा त्वँसा नयाः त्वना बिज्यानाः क्यना बिज्यात। उबलेसांनिसें फागुन कृष्ण चतुर्दशी खुन्हुयात पाहांचह्रे अर्थात् पिशाच चह्रे धकाः नां छुनाः च्वय् न्ह्यथने धुंगु खँ कथं महाद्यःयागु लुकुमाद्यः रूपयात पुजा यायेगु थिति दुगु। लुकुमाद्यः गालय् स्थापना यायेगु जूगु व लुकुमाद्यः महाद्यः जूसां ला, लाभा, अय्‌लाः, थ्वँ, लुँबु वहबु तयाः द्यःयात पुजा यायेगु याःगु व हे उबलय् महाद्यःयागु ज्याखँ याना खः। थुजःकथं हे व बुरीपिं अजिपिसं थः छय् छुइपिन्त थ्व नखःबलय् जात्रा याइपिं लुमडी अजिमा, कंग अजिमा आदि अजिमापिनिगु बाखं न्यंकु न्यंकुं पाहांचह्रेबलय् छाय् लुतिमरु अजिमा छम्हय्‌सिगु जात्रा मयासे बालचह्रेबलय् याइगु धयागु खँ नं थुजःकथं कनी। कंग अजिमा, न्यतमरु, लुमडी, रक्तकाली, असमरु, लुतिमरु, मय्‌ति, इन्द्रायणी आदि अजिमापिनि फुक्क यानाः च्याम्ह तःकेंपिं दु। इपिं मध्ये लुतिमरु अजिमा छम्ह दक्वसिबय् चीमिम्ह गरिबम्ह व यक्व मचाखाचा दुम्ह जुयाच्वन। उकिं आपाः मचातय् मांबौपिसं चिता सु मस्यू धइगु उखान नापं ल्वय्‌क व लुतिमरु अजिमा सुख मस्यूगु जुयाच्वन। छकः पाहांचह्रेबलय् व अजिमापिं सकसितं छथाय् भ्वय् सःतल। उबलय् मेमेपिं अजिमापिं सकसितं व भ्वय् थुवालं तसकं मानय् यात। तर व लुतिमरु अजिमा छम्हय्‌सित गरिबम्ह व यक्व मचात दुम्ह जूगुलिं मानय् यायेगु खँ ला छखे, छसः नवायेगु जक हे नं मयाः। उबलय् लाक्क व लुतिमरु अजिमाया मचात नयेपित्यात धकाः न्यनां न्यने मजीक हाल। इपिं हाःगु न्यनां न्यने मजियाः भ्वय् थुवालं तापाकंनिसें सुखूगु चटामरि छपा का न धकाः वांछ्वया हल। व मरि लुतिमरु अजिमाया छम्ह मचाया छ्यनय् कयाः कपाः तज्यानाः हि पिहां वल। कपालं पिहां वक्व हि लुँ जुल। उलि जुइवं लुतिमरु अजिमाया थः मचात फुक्कसितं जुरुजारुं थनाः भ्वय् मनसे छेँय् लिहां वल। लिपा हानं व हे भ्वय् थुवालं फुक्क अजिमापिन्त भ्वय् सःतल। अबलय् लुतिमरु अजिमा थः मचात फुक्कसितं झःझः धाय्‌क तिसा वसतं तीकाः भ्वय् वल। भ्वय् थुवालं नं इमित तसकं मानय् यानाः भ्वय् नकेत भ्वय् ब्वये हल। उबलय् व लुतिमरु अजिमा व वया मचात फुक्कसियां भ्वय् मनसे तिसा त्वःताः भ्वय्‌ब्वय् तल। भ्वय् थुवालं अथे याःगुया कारण न्यनेवं लुतिमरु अजिमा मिखा कनी भ्वय् खं, तिसा कनी मखं खनी। थ्व भ्वय् जिमित नकूगु मखु, तिसायात नकूगु धकाः भ्वय् बी मनसे अथे हे न्हापा थें लिहां वल। उकिं उबलय्‌सांनिसें लुतिमरु अजिमा छम्हय्‌सिगु जात्रा पाहांचह्रेबलय् मयासें बालचह्रेबलय् यानातःगु खः। थुजःकथं पाहांचह्रेया विशेष बुरीपिं अजिपिसं थः छय् छुइपिन्त खँ न्यंकी। थ्व पाहांचह्रे नखःबलय् चान्हय् खः ल्वाकेगु धकाः थजिपिं अजिमापिन्त क्वजिपिं अजिमापिसं तिनिख्यलय् भागि याकेगु ज्या याइ। अले वयां लिपा कन्हय् खुन्हु नं असं त्वालय् अथे हे यानाः थजिपिं अजिमापिन्त क्वजिपिं अजिमापिसं चाःहिकेगु व भागि याकेगु याइ। थ्व ज्यायात नं खः ल्वाकेगु धाइ। पाहांचह्रेया कन्हय् खुन्हु घोडे जात्रा धकाः तिनिख्यलय् सल ब्वाकेगु व सर्कस, चटक आदि ज्या यानाः उत्सव याइ। व उत्सवय् श्री 5 व उत्सवय् थीथी व्यक्तिपिं सवारी जुइ। व उत्सव स्वयेत देशयागु थाय् थासं मनूत वइ। उकिं थौंकन्हय् पाहांचह्रे नखःयात हे घोडे जात्रा धायेगु चलन नं जुइ धुंकल। वास्तवय् घोडे जात्रा धकाः सल यक्व ब्वाकेगु, सर्कस, चटक आदि ज्या यायेगु थिति पाश्चात्य देशयागु नक्कल यानाः नेपाःयाम्ह भूतपूर्व प्रधानमन्त्री जंगबहादुर बेलायत झायाः लिहां झाःसांनिसें जक दुगु धाइ। नत्रसा शास्त्रोक्त धापू कथं नेपालय् न्हापा पाहांचह्रे कन्हय् खुन्हु छम्ह हे जक सल ब्वाकेगु स्थिति दु। आः झीसं थ्व नखः झीथाय् देशय् छाय् न्यायेकेगु याःगु व गुबलेंनिसें न्यायेकेगु याःगु जुइ धइगु खँय् बिचाः याये। थ्व नखःया विशेष मेमेगु धापू बाहेक नं शास्त्रोक्त धापू कथं महाकाल तन्त्र शिव वचन धकाः थथे धयातःगु दु। फागुन कृष्ण चतुर्दशीयात पिशाच चतुर्दशी धकाः धाइ। थुकुन्हु चान्हय् लुकुमाद्यःयात ला, लाभा, अय्‌लाः, थ्वँ, लुँबु वहबु आदि छायाः मत बियाः मतया कुँयागु अजं उलेगुलिं व कंग, लुमधि अजिमापिन्थाय् देके वनाः पीठ सेवा यायेगुलिं सर्वसिद्धि लाभ जुइ। हानं वयां कन्हय् खुन्हु फागुन कृष्णया औंसी खुन्हु नं पीठ पुजा यानाः व अश्व यात्रा यानाः लहरबहर यायेगु ज्या यानाः भविष्ययागु अर्थात् लिपायागु खँया ज्ञान प्राप्त याये फइ। अश्व जात्रा धकाः छम्ह सल गुलि वेगं ब्वां वनी, उलि हे याकनं देशय् दुःखकष्ट ब्यू वइपिं शत्रुत लिचिला वनी। देशय् रोग दुःख रोग दुःखं दुस्वः वये मफयाः अति सुख जुइ। थ्व खँ बिचाः यायेबलय् व च्वय् न्ह्यथने धुंगु, अर्थात् बुरिपिं अजिपिसं थः छय् छुइपिन्त कनीगु खँया बिचाः यायेबलय् थ्व नखः न्याकेगु तिथि सत्ययुग बलय्‌निसें दुगु थें च्वं। थ्व नखःया उत्पत्तिया विषययागु खँ लुमंकेत यक्व हे माले स्वये मानि। छाय्‌धाःसा वंशावलीया धापू कथं थ्व नखःबलय् जात्रा याइपिं लुमरि अजिमा, कंग अजिमा आदि अजिमापिनिगु स्थापना कलियुग 3825 स तिनि जुजु श्री गुणकाम देवं याःगु व खः यात्रा यायेगु तिथि जुजु अमर मल्लं नेपाल संवत् 580 स तिनि दय्‌कूगु धयागु खने दु। उकिं थ्व विषययागु खँ लुइके थाकु, आःयात छुं भति जक प्रयत्न यायेगु ज्या जूगु खः। साधारण दृष्टिकोणं स्वयेबलय् थ्व नखःया उत्पत्ति झीथाय्‌यापिं विद्वानतय्‌सं मेमेगु नखःचखः थें हे झीगु थ्व कृषि प्रधान देय्‌यापिं मनूतय्‌त न्ह्याबलें ज्या यानाच्वनीया पलिसा छुं समय तक आराम व लहरबहर याकेत यानातःगु कथं खनेदः। व नखःबलय् याइगु ज्याखँया विशेष दुना स्वयेबलय् नं थ्व नखः मनूतय्‌त स्वास्थ्य रक्षा व लहरबहर याकेत हे धर्मया रंग छिनाः न्याकेगु बियातःगु खँ सीदः। व थौंकन्हय् गुम्हय् गुम्हय्‌स्यां न्हापायापिं मनूतय्‌त अबगाल बियाः न्हापायापिं मनूतय्‌सं थौंकन्हय्‌यापिं मनूतय्‌त मल्वय्‌क नखःचखः दय्‌कातल धाइगु नं खँ छुं भति पाय्‌छि थें जूसां झीगु देशयागु थिति व मनूतय्‌गु परिस्थिति कथं बिचाः याना स्वयेबलय् अथे धाइपिं मनूतय्‌गु खँ अझ नं अःखः हे जूवनी। छाय्‌धाःसा थ्व नखलं आपाः हे झीत ल्वःगु शिक्षा काये फु। उपमाया लागि झीसं थ्व च्वखँया च्वय्‌पाखे न्ह्यथने धुंगु अजिमापिनिगु व खँ व झीसं थः इष्टमित्र व पासापिन्थाय् वनेबलय् भ्वाथःगु व हाकुगु वसतं पुना वन धायेवं हेमाति जुइ। हानं थःगु दिनदशा स्यंबलय् थःगु हे छेँय् च्वनाः दुथें फुथें नयाच्वने भिं धइगु आदि खँया शिक्षा काये फु। थ्व नखःया बखतय् याइगु सुचुपिचु व बँबा थिलेगु ज्या व म्वः ल्हुइगु आदि ज्यां यानाः न्हापा लिपा सुचुपिचु यायेगु व म्वः ल्हुइगु ज्या मयाइपिं मनूतय्‌त नं सुचुपिचु यायेगु व म्वः ल्हुइगु आदि ज्या बानी दइगु शिक्षा दः वने फु। थ्व ज्या बाहेकं थ्व नखःबलय् असनय् व तिनिख्यलय् द्यः ल्वाकेगु धकाः थजिपिं अजिमापिन्त क्वजिपिं अजिमापिसं चाःहीकेगु व अनि यायेगु ज्या याकीगुलिं न्ह्याथाय्‌सं थजिपिं व तःधंगु दर्जायापिन्त क्वजिपिं व चिधंगु दर्जायापिं मनूतय्‌सं हनेमाः, मानय् यायेमाः, अदब तयेमाः धइगु अनुशासन पालन विषयया व्यावहारिक ज्ञान नं प्राप्त याये फु। थुज्वः थुज्वःगु खँ यानाः नखःचखः सितिकं ज्याख्यलय् मदय्‌क न्यायेकेगु यानातःगु मखु खनी धयागु ज्ञान झीसं काये फु। नखःचखः न्यायेकेगु थिति सभ्यताया च्वकाय् थ्यने धुंकूगु देय् धाये बहःगु देय्‌यापिं मनूतय्‌सं नं मत्वःतूनि, बरु त्वःतेया पलिसा सुधारवादी रंग छिनाः न्यायेकेगु यानाच्वंतिनि। उकिं झीसं नं थ्व नखः व मेमेगु नं नखःचखःयात थःगु देशकाल परिस्थिति कथं थःगु अवस्था नाप पाय्‌छि यानाः न्यायेकावं च्वनेगुलिइ हे थःगु देय्‌या गौरव व न्हाय् च्वनी। मेपिसं सल गल धायेवं थःपिसं थामाय् च्वगयेगु धयाः थुज्वःगु ज्या यानाः छम्ह निम्हय्‌स्यां नखः अःखः धायेवं इमिगु लगलगय् ब्वाँय् वनाः भिं जुइ मखु। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मेजु प्रेम हिरा तुलाधर ज्यूयात। वय्‌कलं झी सकसित थौंया उदाय् विधि व्यवहार कनादिल। अथे यानाः छिकपिन्त नं छुं नं विधि व्यवहारया बारे कने मन दुसा झीत सुचं बियादीत इनाप यासें। आः हाकनं छकः चिचाहाकःगु दिपापाखे वने, दिपा धुंकाः थौंया उदाय् बुखँ न्यने। गनं छितः न्हाय्‌पंया समस्या ला मदु ला? न्यनेगु क्षमता म्हो जुयाच्वंगु खः ला? यदि खःसा थौं हे जाँच यानादिसँ। न्हाय्‌पंया ल्वय्‌या लक्षणत, न्हाय्‌पनं म्हो ताइगु, न्हाय्‌पं हालीगु, न्हाय्‌पनं पीप वइगु, नवइगु, न्हाय्‌पं स्याइगु, इकुसे च्वनीगु। न्हाय्, न्हाय्‌पं, गःपः ल्वय्‌या वरिष्ठ विशेषज्ञ डाक्टर झीके दु। निःशुल्क परामर्शया निंतिं हरेक बिहिबार न्हिनसिया 4 ता इलय् ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, येँ। टेलिफोन नम्बर 4163500, 4163700। Grande City Hospital, providing best of care with compassion. उफ, थ्व स्याः व स्याः हे मदुका। वय् ला धाइगु, थथे यानाच्वना मजिल। झासँ छकः फुल बडी चेकअप याः वनेनु। गन क्यं वनेगु धकाः, थिकय् धकाः मस्यू ला? मखु धयां, जमलय् दुगु सुविधा सम्पन्नगु ग्रान्डी सिटी हस्पिटलय् दंक बांलाक फुल बडी चेकअप यानाच्वंगु दु। हजुर, शनिबारया विशेष प्याकेज, 5560 वंगु बेसिक प्याकेज आः 2500 जक। नाप 13,440 वंगु बोन मिनरल, सिटी स्केन नाप दुगु स्पेसल प्याकेज आः 5000 जक। मौकाया फाइदा कयादिसँ। फुल बडी चेकअप थथें यानादिसँ। ग्रान्डी सिटी हस्पिटल, ज्योति भवन, कान्तिपथ, काठमाडौँ। Telephone number 4163500, 4163700. Admission open for playgroup at Modern Newa English School, Durbar Marg, Kathmandu. Phone number 4249350, 4249350. मां भाय्‌या संरक्षण, शिक्षा स्तरीयता, थ्व हे खः जिमिगु स्कूलया विशेषता। Modern Newa English School, Durbar Marg, Kathmandu. Phone number 4249350. A multilingual school dedicated to quality education through mother tongue. Join us. नेपाः देय्‌लय् फेशन डिजाइनिंग कोर्स 4 दँया ब्याचलर डिग्री तक आखः ब्वनाः डिग्री हासिल यायेत 40 दँ अनुभव दुगु नेपाः देय्‌या छगू हे जक नमुना कलेज अफ फेशन टेक्नोलोजीयात लुमंकादिसँ। सम्पर्क, ज्ञानी शोभा तुलाधर एवं नमुना परिवार। फोन ल्याः, 4377201, 4377201। थ्व चिचाहाकःगु दिपा धुंकाः हाकनं छकः ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादियाच्वंपिं सकल भाजु मय्‌जुपिन्त ज्याझ्वलय् लसकुस यासें आः धाःसा झी ज्याझ्वःया मेगु ब्वपाखे वने। थौंया मेगु ब्व खः उदाय् बुखँ। उदाय् बुखँया बारे धायेगु खःसा उदाय् बुखँ धइगु उदाय्‌त दुने जुयाच्वंगु गतिविधिया बारे धायेगु खः। उदाय्‌त दुने नं विभिन्न पुचलय् छु छु ज्याखँत जुयाच्वंगु दु, अले व पुचःत गथे यानाः न्ह्यःने वनाच्वंगु दु धकाः उदाय् बुखँपाखें सकसित कनेगु खः। झासँ झी सहकर्मी मय्‌जु प्रेम हिरा तुलाधरज्यूपाखें थौंया उदाय् बुखँ न्यने। सकसितं ज्वजलपा। आः न्यनादिसँ उदाय् समाजया विशेष इनाप व उदाय् बुखँ। सामाजिक विधि व्यवहार सुधार यानाः सामाजिक आर्थिक सुधार याना यंकेमाःगु खँयात सकसिनं थुइकाः थुकथं छ्यला यंकेत उदाय् समाजया इनाप। भौमचायात ग्वय् छ्वयेबलय् उदाय् समाजया धारणा कथं अप्वलं निपाः किस्तिं बढे याना मते। भौमचा दुकाये धुंकाः ग्वय् साय्‌केबलय् व दिलाजं दुचाय्‌केबलय् ध्यबा, बुके, खादा, छुं कथंया सामान उपहार मबी। भौमचा कायेत लस्वः वनेबलय् झी उदाय् संस्कृति कथं दुचाय्‌केबलय् तिनि ससलय् न्हापालाक दुहां वनीगु चलन जूगुलिं विवाह याइम्ह मिजं लस्वः वनीगु चलन मयाये। म्ह्याय्‌मचायात ख्वाः स्वः वनेबलय् निपाः किस्तिं अप्वः बढे याना मते। भौमचा लिलाधु वनीबलय् छेँजःपिं व पाजुखलःपिन्सं जक उपहार बीगु याये। गुर्जुपिसं थौंकन्हय् म्ह्याय्‌मचा पित बीबलय् मां बौया ल्हातय् म्ह्याय्‌मचाया ल्हाः तयाः करुवां लःधाः हाय्‌काः कन्यादान धकाः पाठ ब्वनाः याकेगु यानावइच्वंगु दु। थ्व उदाय्‌तय्‌गु चलन मखु। उदाय्‌तय्‌गु चलन धइगु म्ह्याय्‌मचा पित बी न्ह्यः माजु जुया वःम्हेस्यां म्ह्याय्‌मचा थने धुंकाः म्ह्याय्‌मचां थः मांया ल्हातय् ग्वय् बीकाः गुर्जुं पाठ ब्वनाः ल्हाः ग्वय् बीगु खः। थुकथं लःधाः हाय्‌काः कन्यादान मयासें थःगु हे न्हापांनिसेंया संस्कृति कथं मांयात ल्हाः ग्वय् काय्‌केगु चलन याये। थुकथं उदाय् समाजं न्ह्याकावइच्वंगु विधि व्यवहारयात सकसिनं नालाः उदाय् समाजयात ग्वाहालि यानादी धइगु दुनुगलंनिसें भलसा कया। आः उदाय् बुखँ। उदाय् समाजया 23 क्वःगु दँमुँज्याया सुचं। उदाय् समाजया 23 कःगु दँमुँज्या थ्व हे वइगु नेपाल संवत् 1146 दँ चौलागा दुतिया, 2082 साल चैत्र 21 गते शनिबारया न्हिं खुन्हु जुइगु जूगु दु। उदाय् समाजं दँमुँज्या दँय्‌दसं बियावइच्वंगु थीथी कथंया ज्याथ जिथि हना, अशक्त हःपाः, शैक्षिक छात्रवृत्ति व शैक्षिक सिरपाः बीगु ज्या थुगुसी नं जुइगु जूगु दु। थुगु ख्यलय् ताःलाःपिन्सं थःथःगु नां दुथ्याकेत सकल उदाय्‌जः भाजु मय्‌जुपिन्सं उदाय् समाजया ज्याकुथि विक्रम सम्वत् 2082 साल चैत्र 6 गते शुक्रबार तक सनिलया 6 ताः ईया दुने निवेदन थ्यंकाः बियादीत इनाप याःगु दु। बियातःगु दिं व ई स्वयाः लिपा उदाय् समाजया ज्याकुथि दुहां वःगु निवेदन मूल्यांकन दुने मलाइगुलिं त्वःमफिक इलय् हे फारम थ्यंकादीत इनाप नं याःगु दु। उदाय्‌जः भाजु मय्‌जुपिन्सं क्वय् न्ह्यथना कथंया हःपाः, सिरपाः व छात्रवृत्तिया लागि निवेदन दुथ्याकादीत इनाप याःगु दु। ज्याथ जिथि हना: 77 दँ पुले धुंकूपिं जक थकालिपिं मिजं निम्ह व मिसा निम्ह हनेगु। फरक कथं जीवन यापन यानाच्वंपिं अशक्त जःपिन्त हःपाः व याकः मिसा हःपाः। विक्रम सम्वत् 2081-82 डाक्टर, एमबीबीएस, बीडीएस व इन्जिनियर, बीई, एमई, सिभिल ताःलाःपिन्त हना ज्याझ्वः। विक्रम सम्वत् 2081-82 सालय् एमबीए, बीबीए, बीबीएस, प्लस 2 म्यानेजमेन्ट, बीएल, बीए, एमए नेपाल भाषा, एमए, बीए बुद्धिज्म, बीएससी आइटी ब्याचलर, एसईई उत्कृष्ट जूपिन्त व नेपाल भाषा नर्सरीनिसें न्यागू तगिं तक मध्ये उत्कृष्ट छम्हसित सिरपाः बीगु। अथे विक्रम सम्वत् 2081-82 छगू तगिंनिसें 10 गू तगिं व प्लस 2 साइन्स तकया जाँचय् ताःलाकादीपिं ब्वनामि भाजु मय्‌जुपिन्त छात्रवृत्ति लःल्हायेगु। न्यनेकनेया निंतिं उदाय् समाज असं, फोन ल्याः 5316233 33य् न्हिनसिया 3 ताःनिसें 6 ताः तक। मृत्यु संस्कारया झ्वलय् खादा मछ्यलेत इनाप। उदाय् समाज झीसं छ्यलाबुला याना वइच्वनागु खादा अशुभ ज्याखँ अथवा मनूत मृत्यु जुइगु बखतय् दिपय् वनेबलय् सीम्हया द्यःने मतयेत इनाप याःगु दु। दिपय् थौंकन्हय् आपाःसिनं खादा ज्वना वयेगु चलन थें जुया वइच्वंगु व सीम्हया द्यःने तयेगु ज्या याना वइच्वंगु प्रति ध्यानाकर्षण यानाः आवंलि चलन चल्ति महयेगु निर्णय याःगु दु। न्हापा न्हापा म्ह्याय् मस्तय्‌सं सीम्हया द्यःने फांगा तयेगु चलन दुगु खः। उकिं खादा धयागु उदाय्‌तय् परम्परानिसें वःगु मखु धकाः धाःगु दु। थौंकन्हय् फांगा तयेगु चलन मदया वने धुंकूगु अवस्था ब्वलना वइच्वंगु दु। थुकथंया अवस्थां यानाः मजिमगाःपिं म्ह्याय् मस्तय्‌सं जक खादा तयाः मेपिं सकसिनं खादायागु सट्टाय् थःगु श्रद्धा अनुसारं ध्यबा स्वां छायाः मदुम्हय्‌सित चाःहिलाः सुगतिया कामना याये धइगु खँ समाजं क्वःछ्यूगु दु। कर्णदीपया चिता नम्बर 2 या बारे सुचं। हनेबहःपिं सकल गुथियार भाजु मय्‌जुपिं, कर्णदीपया चिता नम्बर 2 बारे क्वय् च्वयातः कथं छिकपिन्त सुचं बी दयाः जिपिं साप हे लय्‌ताः। चिता व चिम्नी मर्मत। कर्णदीपय् उदाय् समाजं दय्‌कूगु 2 नम्बर चिताय् आवश्यक मर्मत, सम्भार व सुधारया ज्या क्वचाःगु दु। चिताय् स्यंगु ब्वया भिंके धुंकूगु दु। नापं चिम्नीया दुने व पिनेया ब्व मर्मत नं यानाः पिनेपाखें स्टेनलेस स्टिलया कभर तःगु दु। क्षतिग्रस्त अवस्थाय् लानाच्वंगु चिम्नीया बाफल नं पूवंक मर्मत जुइ धुंकूगु दु। चिताया पुसाया मोटराइजेसन। न्हापा चिताया पुसा ल्हातं थकायेगु व क्वकाये माःगु खः। आः मोटर तयाः बटम तियाः थकायेगु व क्वकायेगु व्यवस्था याःगु दु। थुकिं चिताया सञ्चालनयात अझ व्यवस्थित व सुरक्षित व अःपुका ब्यूगु दु। उदाय् समाजं चिता सञ्चालनया पूर्ण जिम्मेवारी काइगु। उदाय् समाजं दय्‌कूगु चिता नम्बर 2 या सञ्चालनया पूर्ण जिम्मेवारी उदाय् समाजं काइगु सुचं ब्यूगु दु। थुकिया निंतिं दाह संस्कारया फुक्क प्राविधिक ज्या, गुलि सिँ तयेगु, गथे यानाः च्याकेगु, दाह संस्कार पूवंक क्वमचाःतले पूर्ण जिम्मेवारी काइम्ह व्यक्ति नियुक्त जूगु दु। थुकिया हुनिं सी गुथि गुथियारपिन्सं थःगुपाखें छुं नं कथंया प्राविधिक ज्या, पुसा थकायेगु व क्वकायेगु, सिँ तयेगु व च्याकेगु, दाह संस्कार पूवंक क्वमचाःतले छुं याये माली मखुगु व्यवस्था यानातःगु दु। सिँ आपूर्तिया खँय् महत्वपूर्ण जानकारी। उदाय् समाजं नेपाल सरकार, नेपाल वन निगमलिसे स्वापू तयाः पशुपति आर्यघाट नाप मेमेगु दाह संस्कार स्थलयात थें सहुलियत दामं झीत नं दाह संस्कार यायेत माःगु सिँ उपलब्ध याकेगु कुतः याःगुलिं सकारात्मक निर्णय जूगु दु। फागुन 7 गतेनिसें कर्णदीपय् क्वय् बियातःगु कथं व्यवस्था याःगु दु। सीम्हसित मि तये धुंकाः दाह संस्कारया ज्यायागु व्यवस्था। आवंनिसें उदाय् समाजं दय्‌कूगु 2 नम्बर चिताय् सीम्हसित मि तये धुंकाः दाह संस्कार सम्बन्धी फुक्क ज्या उदाय् समाजं नियुक्ति यानातःम्ह मनुखं याइगु जूगु दु। मि तये धुनेवं चिताय् छुं नं ज्या मयायेत नं सकल सी गुथि गुथियारपिन्त इनाप याःगु दु। थ्व ज्या प्राविधिक जूगुलिं थुकियात बांलाक न्ह्याके माःगु आवश्यक दु, नत्रसा म्वाःमदुगु समस्या वइगु सम्भावना दु। दाह संस्कार शुल्क व भुक्तानी तरिका। आवंलि चिता नम्बर 2 लय् दाह संस्कारया शुल्क 2082 साल फागुन 7 गतेनिसें न्हय्द्वः व न्यासः अर्थात् रु 7500 क्वःछिगु सुचं ब्यूगु दु। शुल्क नगद मखुसें मोबाइल बैंकिङ प्रणाली छ्यलाः क्यूआर कोडपाखें पुलकेगु व्यवस्था जूगु दु। च्वय् न्ह्यथनागु चिता नम्बर 2 या मर्मत सम्भार, मोटर जडान, कर्मचारी व्यवस्था, दाह संस्कार शुल्क म्ह यानाः दां 7500 यानातःगुलिं कर्णदीपय् चिता नम्बर 2 लय् दाह संस्कार यायेत झाइपिं देजः व सी गुथिया गुथियार सकसितं सुविधा जुयाः अःपुइगुलिं उदाय् समाजया सकल जःपिं लय्ताइ च्वनादीगु दु। कर्णदीपय् चिता नम्बर 2 लय् दाह संस्कार यायेत अलग मोबाइल नम्बरया व्यवस्था यानागु दु। मोबाइल नम्बर 9668522589। उकिं कर्णदीपय् चिता नम्बर 2 लय् माःगु व्यवस्थाया निंतिं थ्व नम्बरय् स्वापू तयादीत इनाप यानाच्वना। डाक्टर रूपज्योति कसाः, नायः उदाय् समाज। उदाय् समाज कर्णदीप व्यवस्थापन कमिटी, कजि डाक्टर ज्ञानेन्द्र रत्न तुलाधर, जःपिं दिव्यरत्न स्थापित, ज्ञानेन्द्र रत्न तुलाधर, प्रमोद मानसिंह बनिया, सुरज बनिया, अमूल्य राज सिन्दुराकार व सबिन कसाःपिं दुथ्याःगु दु। इहिपाया इलय् दुवातय् च्वनाः खँ ल्हायेगु ज्याझ्वः। नेवाः समाजय् इहिपाया इलय् गनेद्यःयात साक्षी तयाः लँय् दुवातय् च्वनाः खँ ल्हायेगु चलन दइच्वंगु दु। इहिपा याःम्ह कुलपुत्रया अबु सहित परिवारजनपिं व बिया छ्वया हःम्ह म्ह्याय्मचाया अबु सहित परिवारजनपिं नाप च्वनाः नं खँ ल्हाना वइच्वंगु दु। थुकथं इहिपाया इलय् खँ ल्हायेगुयात मूल रूपय् वचनबद्धता पूवंकेगु कथं प्रतिबद्धता यायेगु कथं कायेगु नं यानाच्वंगु दु। थुकिया नाप नापं बिया छ्वया हःम्ह म्ह्याय्मचाया अभिभावकत्व व संरक्षकत्वयात थःगु छेँनं मेगु छेँय् भाःतपिन्थाय् छेँय् लःल्हायेगु कथं नं कायेगु याना वइच्वंगु दु। थुकिया नापं थनिंनिसें हे थः म्ह्याय्‌या संरक्षक वया मिजं भाजु जुल धकाः आभास बीगु कथं नं खः धकाः कयावइच्वंगु दु। म्ह्याय्‌मचा भौमचाया रूपय् हिले धुंकाः ससः अबु माजु हे वया अभिभावकया रूपय् हिलीगु नं खः। लँ दुवातय् च्वनाः खँ ल्हायेगु ज्यायात बिया छ्वया हःम्ह म्ह्याय्‌मचा भौ जुइ धुंकाः न्हूगु छेँया कुलधर्म बांलाक मसिया च्वनीगुलिं उकिया कुलधर्म, संस्कृति, परम्परा व विधि व्यवहार बांलाक स्यना बियादिसँ धकाः आग्रह यायेगु ज्या नं खः। थुकथंया आग्रहयात कुलपुत्रया पक्षं सहर्ष स्वीकार यानाः उकथं हे याना वनेगु वचनबद्धता प्रकट यायेगु ज्या नं खः। आपालं मतिना यानाः बिचाः सचाः याना तइतःम्ह म्ह्याय्‌मचा काय्‌मचायात लःल्हानागु धकाः बचं बीगु व लःल्हाना कया धकाः बचं बीगु ज्याझ्वःया रूपय् नं थुकथंया खँ ल्हायेगुयात कायेगु याना वइच्वंगु दु। म्ह्याय्‌मचाया परिवारजन व काय्‌मचाया परिवारजनपिं सहित लस्वः वःपिं नाप च्वनाः खँ ल्हानाः वचन बी धुंकाः उगु दिंनिसें निखा छेँ नं छखा हे जुयाः स्वाःगु कथं नं कायेगु ज्या याना हइच्वंगु दु। थुगु स्वापू न्ह्याबलें अटल जुयाच्वनेमा धकाः गनेद्यःया न्ह्यःने च्वनाः आशिका यायेगु ज्या नं खः। न्यत दबुलिइ न्यत भलु अजिमाया गं प्याखं हुइकल। स्वनिगःया थीथी थासय् थीथी द्यः प्याखं हुइकेगु प्रचलन दइच्वंगु दु। थुकथंया द्यः प्याखं थीथी जातीय समुदायपिसं न्ह्याका हइच्वंगु दु। थुकथंया द्यः प्याखं हुइकेगु चलनं उगु जातीय समुदाययात एकता च्वनेत तःधंगु तिबः जुयाच्वंगु दु। न्यत त्वालय् विराजमान जुया बिज्याःम्ह न्यत भलु अजिमाया न्यत भलु अजिमा गं प्याखं हरेक दँया चिल्लागाः त्रयोदशी व चतुर्दशीया दिनय् न्यतया दबुलिइ ल्हुइकेगु याना वइच्वंगु दु। थुगु दँय् चैत 3 गते मंगलबार व 4 गते बुधबार प्याखं हुइकेगु ज्या याःगु दु। पाहांचह्रे नखः तःजिक हनेगु झ्वलय् न्यतया दबुलिइ न्यत भलु अजिमाया देवगणपिं चिल्लागाः त्रयोदशी पाहांचह्रेया दिनय् सनिलय् ताम्सिपाखाय् छेँनं छेँ पित बिज्याकाः न्यत दबुलिइ तक हयाः प्याखं हुइकेगु ज्या याःगु दु। अथे हे वयां कन्हय् चतुर्दशी खुन्हु सुथय् प्याखं हुइकाः न्हिनय् पसः बीमाःगु परम्परा कथं बीगु ज्या याना वइच्वंगु दु। थुगु दिं खुन्हु न्यत भलु अजिमाया देवगणपिं सकलें प्याखं ल्हुइगु याना वइच्वंगु दु। प्याखं स्वयेत आपालं मनूतय्‌गु हुलमुल तकं जुइगु याःगु दुसा भक्तजनपिसं देवदेवीपिन्त श्रद्धा तयाः थःथःगु गच्छे कथं पुजा यायेगु ज्या नं याना वइच्वंगु दु। न्हापा न्हापा थुगु प्याखनय् देवी देवतागण जुयाः प्याखं ल्हुइपिं न्यत तुला उदाय् जातियापिं मनूत जुइमाःगु परम्परा दुगु धइगु न्यने दु। तर लिपा ज्याया बोझं यानाः हिलाः ज्यापु समुदायपिन्त ब्यूगु धइगु न्यने दु। न्यतया दबुलिइ पाहांचह्रेया इलय् प्याखं ल्हुइकेबलय् 12 म्ह देवी देवतापिं दुथ्यानाच्वंगु दु। वसपोलपिं श्वेतकाली, कुमारी, भैरव, बाराही, गणेश, महालक्ष्मी, नारायणी, इन्द्रायणी, रुद्रायणी, ब्रह्मायणी, सिंगिनी, ब्याङ्गिनीपिं खः। न्यत भलु अजिमायाथाय् पुजावारी खलः, मू ताःभुजं, ताःभुजं खलः, भलिं खलः, गाछि खलः, दक्व परम्परानिसें थौं तक नं न्यत तुलाधरपिं हे जुया वइच्वंगु दु। न्यत दबुलिइ प्याखं ल्हुइके धुंकाः हानं सकल देवदेवीपिन्त न्यतमरु अजिमाया द्यःछेँ बिज्याकेगु याःगु खःसा लँय् आपालं भक्तजनपिसं दक्षिणा नं छानाः श्रद्धा प्वंकेगु ज्या याःगु खः। थुकथं द्यःछेँ बिज्याकेगु झ्वलय् लँय् आपालं भक्तजनपिसं दक्षिणा छानाः श्रद्धा नं तःगु खः। थुगु प्याखनय् बीजाक्षर, मन्त्राक्षर यानाः रचना यानातःगु चर्या गीतया सुरतालय् देवदेवतापिसं प्याखं ल्हुइगु नृत्य निर्देशकसहित ताःभुजंया निंतिं प्यम्हसिनं जिम्मेवारी कःघाना वइच्वंगु दु। न्यत अजिमा द्यः प्याखनय् थुकथं नेतृत्वदायी भूमिका न्यत तुलाधरतय्सं कःघाना वइच्वंगुलिं न्यत तुलाधरपिं संस्कृति संरक्षण व सञ्चालनया सवालय् अग्रस्थानय् लानाच्वंगु क्यनातःगु खनेदु। ऐतिहासिकतां जाःगु थुगु देवी प्याखनय् महाद्यः जुइम्ह छम्ह न्यत उदाय् बाहेक मेपिं सकलें महर्जन जातयापिं खः। थुगु प्याखं ल्हुइकेगु झ्वलय् न्यतया तुलाधरपिन्सं नं बाजं थायेमाःगु परम्परा कथं बाजं थायेगु ज्या नं यानावइच्वंगु दु। पाहांचह्रेया झ्वलय् थीथी अजिमापिनि द्यःखः जात्रा। पाहांचह्रे नखःया द्यःखः जात्राया झ्वलय् थीथी त्वालय् कंग अजिमा द्यः बिज्याकेगु परम्परा दइच्वंगु दु। कंग अजिमाया जात्रा विशेष यानाः चिल्लागा पाहांचह्रेया न्हिखुन्हु थुगु दँय् चैत्र 3 गते मंगलबार कंग छेँनं बहनी द्यः पिहां बिज्याकाः थीथी त्वालय् थासय् चाःहिकाः विष्णुमती सिथय्‌या कंग देगलय् द्यः गमय् तयेगु ज्या याःगु दु। थुगु दँय् चैत 4 गते बुधबार बहनी हानं कंगया देगलं द्यःपिन्त बिज्याकाः जात्रा याइगु जूगु दु। थुकथं हे पाहांचह्रेया झ्वलय् जात्रा यायेमाःपिं द्यःपिन्त गमय् तयाः पुजाआजा यायेगु ज्या यानावइच्वंगु दु। अथे हे थीथी त्वाःया द्यःपिं जात्रा यायेमाःपिं द्यःपिन्त नं जात्रा यानावइच्वंगु दु। पाहांचह्रेयात द्यःतय्‌गु जात्राया रूपय् नं कायेगु यानातःगु दु। चिल्लागा आमाइ चैत 4 गतेया दिनय् तिनिख्यलय् स्वम्ह द्यः, वटु अजिमा, तेवा अजिमा व कंग अजिमाया मिलन यायेगु अथवा ल्वाकेगु मिप्वाः हिलेगु ज्या याइगु जूगु दु। थुकथं हे चैत 5 गते बिहिबाः न्हिच्छियंकं हे थीथी थासय् द्यः चाःहिकाः पुजा फयेगु ज्या याइगु जूगु दु। चैत 5 गते बिहिबाः न्हिनय् करिब नितात्या इलय् असनय् हानं स्वम्ह अजिमापिं, वटु अजिमा, तेवा अजिमा व कंग अजिमापिनिगु मिलन यायेगु ज्या, अर्थात् द्यः ल्वाकेगु ज्या तःजिक याइगु जूगु दु। थुकथं द्यःतय्‌गु मिलनया ज्याझ्वलं छगू त्वाःया खलकं मेगु त्वाःया खलः पुचःनापया सम्बन्ध क्वातुका तयेगु पलाः नं खः धकाः कायेगु यानावइच्वंगु दु। द्यःखःया जात्रा धइगु हे सामाजिक व पारिवारिक रूपं नं समाजयात च्वन्ह्याकेगु व क्वातुका तयेगु आधार जुयाच्वंगु कथं कायेगु यानावइच्वंगु दु। झी पूर्वजपिन्सं थुकथंया चलन दय्काः थकूगु धइगु हे नेवाः समुदाययात छप्पँ छधी याना तयेगु निंतिं नं खः धकाः धायेगु यानाच्वंगु दु। संस्कृति व धार्मिक आस्थाया लिसें क्रियाकलापं झी दथुइ झी धायेगु आधारत सिर्जना यानाब्यूगु खनेदु धकाः नं कयातःगु दु। झी पूर्वजपिन्सं थुकथंया चलन दय्काः थकूगु धइगु हे नेवाः समुदाययात छप्पँ छधी याना तयेगु निंतिं नं खः। संस्कृति व धार्मिक आस्थाया लिसें क्रियाकलापं झी दथुइ झी धायेगु आधारत सिर्जना यानाब्यूगु खनेदु। परम्परागत यतखा त्वाःया कंग अजिमा खलःनाप मेमेगु खलःया स्वापू व थुकथंया सद्भाव ब्वलंकाः पुस्तं पुस्ता तक न्ह्याका वइच्वंगु दु। व लिपाया पुस्ताय् तकं नं थुकथं हे बांलाःगु भावना जाःगु झीगु सोच व क्रियाकलाप न्ह्यानाच्वन धाःसा हे जक कंग अजिमाया जात्रा सुथां लानाच्वंगु साबित जुइ। पाहांचह्रेया झ्वलय् मरजा नकेगु चलन। पाहांचह्रेया आमाइया दिनय् मस्तय्त मरजा नकेगु परम्परा नेवाः समाजय् दयाच्वंगु दु। मरजा नकेगु ज्याखँ यतखा, मखं, वंगः, किलागः, न्यत आदि थासय् नकेगु ज्या यानावइच्वंगु दु। थुकथं यतखाय् मरजा नकेगु झ्वलय् श्री कुमारी माजुयात पुजाआजा यानाः थुगु ज्या न्ह्याकेगु यानावइच्वंगु दु। थुगु दँय् चैत 4 गते बुधबारया दिनय् मरजा नकेगु ज्या याइगु जूगु दु। थुकथं हे मरजा नकेगु झ्वलय् मनूतय्सं थःगु गच्छेकथं थीथी वस्तुत चकलेट, बिस्कुट आदि बीगु ज्या यानावइच्वंगु दु। नापं दुरु त्वंकेगु व धौ नकेगु नं यानावइच्वंगु दु। थुकथं हे मरजा नकेगु धइगु मस्तय्गु उसाँय् भिनेमा धकाः खः धइगु जनधारणा दइच्वंगु दु। तान्त्रिक द्यःपिन्त पुजाआजा यानाः मस्तय्त मरजा नकाः स्वास्थ्य भिनेमा धकाः कामना यानाः थुकथं हे ज्या याःगु खनेदु। म्हिगः हे झी पूर्वजपिन्सं तान्त्रिकया महत्वयात वाःचाय्काः मरजा नकेगु विकास यानाहःगु खनेदु। तान्त्रिक द्यःपिनिगु आशीर्वाद फयेगु कथं नं थुगु ज्या याःगु खः धकाः विश्वास कायेथाय् आपालं दइच्वंगु दु। थुकथं मरजा नकेगु झ्वलय् जा, खय्‌पी, चय्‌पी, वः, वाउँचा, मुस्या, पालु, भुति, पःमाय्, सिम्पु, फसि, कःसु, दाय्‌कला, छुं गुलि लगायत घासात तयाः नकेगु ज्या यतखाय् यानावइच्वंगु दु। यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना सहकर्मी मय्‌जु प्रेम हिरा तुलाधरजुयात। वय्‌कलं झी सकसित थौंया उदाय् बुखँ कनादिल। नापनापं उदाय् बुखँ पुचःयात नं सुभाय् देछानाच्वना। वय्‌कःपिन्सं थ्व वाःयागु बुखँ मुनाः ग्वाहालि यानादीगुलिं, अथे हे थ्व बुखँ च्वयाः ग्वाहालि यानादीम्ह भाजु सुगत रत्न सिन्दुराकारजुयात नं यक्व यक्व सुभाय् देछानाच्वना। नापनापं छिकपिन्त नं यक्व यक्व सुभाय् दु, झीगु थ्व ज्याझ्वः उदाय् सः न्यनादीगुलिं। अथे हे छिकपिन्त झीगु ज्याझ्वः गथे ताल नापं सल्लाह सुझाव छुं बी मन दुसा क्वय् कमेन्ट बक्सय् कमेन्ट यानादीत या झीत डाइरेक्ट मेसेज यानादीत इनाप यासें झीगु थ्व official YouTube channel like, share व सब्स्क्राइब यानादिल धकाः भलसा कासें जि थौंया ज्याझ्वः न्ह्याकामि सुम्या स्थापित थ्व न्ह्यइपुसे च्वंगु बांलाःगु म्ये न्यंकाः थौंयात बाय् सुभाय्। पलख असे यो दाइचा थाना छकः स्व। पलख भचा त्वना हुरे यला मयला। आहा, छु धइगु हानं छकः धा। आम अन्ति पालुगु धइगु अय्‌ला मखुला। पलख असे यो दाइचा थाना छकः स्व। पालुगु भचा त्वना हुरे यला मयला। आहा, छु धइगु हानं छकः धा। आम अन्ति पालुगु धइगु अय्‌ला मखुला। गन यनेत हयागु आम अन्ति अय्‌ला। छन्त नापलाना त्वंकेत हयागु। गन यनेत हयागु आम अन्ति अय्‌ला। छन्त नापलाना त्वंकेत हयागु। मुसुं न्हिला माया हःगु आम अन्ति अय्‌ला। नाप च्वना त्वने झी ज्यू ला मज्यू ला। तौ च्वने मला झी त्वनेसा भेटुवा। सलिचा तया त्वरे दाइचा ज्यू ला मज्यू ला। आहा, छु धइगु हानं छकः धा। सलिचा सिबें अन्ति ज्या छिं फुक्कं त्वँ धयाला। गय् याना सुचुका हयागु मैचा। हल च्वने मते याकनं त्वँ दाइचा। गय् याना सुचुका हयागु मैचा। हल च्वने मते याकनं त्वँ दाइचा। अथाचाय् मते मैचा पलख नाप च्वने वा। ख्वाःख्वाः ल्वाका त्वनेगु मति ज्यू ला मज्यू ला। गात फुक्कं तने मते हानं गुदुले। कने हानं हइबी दाइचा घय्‌ल वंथाय् वइ। काका जिला धे चुल ल्हाः छकः ज्ववा। छन्त ब्वना छेँ वनेगु ज्यू ला मज्यू ला। पलख असे यो दाइचा थाना छकः स्व। पालुगु भचा त्वना हुरे यला मयला। आहा, छु धइगु हानं छकः धा। आम अन्ति पालुगु धइगु अय्‌ला मखुला। ला।